Anai yơh ayŏng adơi, kâo ba ayŏng adơi mơ̆ng Campuchia ĕp sơring pô plơi Čư̆ Neh anai. Kâo laĭ ôh anăn ñu. Anai yơh, ayŏng ta thâo, sơring anai klâo thŭn ƀôdah pă thŭn. Kâo boh kmah ñăt plơi Čư̆ Neh. 20 phŭn anai Yuan tuh tơ 60, 70 triệu. Poi pơ eng kơ brong. Anai kâo ba ayŏng adơi mơ̆ng Gre ta pô, Campuchia, kiăng ñu thâo krăn, ñu glaĭ brŏk pơ plơi ñu. Yua hmâo tơnah ñu dŏ lui pơ anŭn. Mơ̆n anai, ô, pla plai. Kâo mă plai, plai. Dŭm thŭn anai lĕ, pla thŭn anai? 3 thŭn, lui čăk 3 thŭn, lui čăk 4 thŭn. ហើយអាយុកាលរបស់វាតែ 3 ឆ្នាំនេះ តែវាផ្លែ មកផ្លែដឹងស្អេកស្កះដើមមកអញ្ចឹងណា។ ហើយទុរេនមិនមែនតែយើងមានតែមួយដើម មួយល្មមក៏បាន វាផ្ដល់ទៅនូវផលគួរសមដែរ ទុរេន។ ហើយមើលនេះ ដូចជាមួយដើមនេះ អាយុកាលវា ខ្ញុំសួរ គាត់ថា 3 ឆ្នាំដែរ តែ 3 ឆ្នាំ 4 ឆ្នាំដែរ ប៉ុន្តែផ្លែ មកផ្លែនេះ អូ មើល ហើយមិនតិចគីឡូណា។ ហើយបើនៅខ្មែរយើង គេលក់ទាំងសំបកអញ្ចឹង 1 គីឡូ 20000។ ហើយមួយដើមនេះ ប៉ុន្មានគីឡូនេះ ចង់ខ្ទង់លានណា ក្នុងមួយដើម មួយដើមណា។ Thâo lô kơ ta, ñu hiăp. បើសិនតែយើងដាំបានកន្លះហិកតា មួយហិកតាអី លុយចង់រាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនដុល្លារណា។ ណាទៅជួយដើមមែន ដើមប្រហែលជាកម្ពស់ដីដល់លើ ប្រហែលជាខ្ទង់ 3 4 ម៉ែត្រដែរ តែផ្លែវិញ អូ ផ្លែជុំវិញមែកហ្មងណា។ ផ្លែច្រើនមែនទែនណា។ តែឃើញអញ្ចឹង គួរចង់ដាំហ្មង មែនតើ។ តែទាស់ត្រង់ថាយើងអត់ទាន់ដឹងពីបច្ចេកទេសដាំ។ បើយើងដឹងពីបច្ចេកទេសដាំ យើងដាំ យើងសបានផល ហើយយើងគិតមើល តែទុរេននេះ អាយុកាល 3 ឆ្នាំទេ ប៉ុន្តែផ្លែ អូ ផ្លែច្រើនណាស់។ Thâo lô wơ̆t, kâo ngui wơ̆t kâo. Ñu kâo či, ñu hiăp kơ gŏp čang, ñu gŏp ñu thâo. Thâo rai, thâo rai anai, tơm hek wơ̆t, lŏn anai wơ̆t. Biă ơi, dŭm sao ơi? Ƀu hmâo, ƀu hmâo hek ơi, ƀu hmâo hek ơi. Dua sao bĕ hă. អូ គាត់ថាដីហ្នឹងអត់បានកន្លះហិកតាទេ ប្រហែលជា 20 អា 4 ជ្រុងទេ ហើយគាត់ដាំចម្រុះ។ មានដើមនេះអី ផ្លែឆ្កាអ្នកផង ផ្លែត្របែកផង ផ្លែកាហ្វេផង គាត់ដាំច្រើនដើម គាត់ដាំច្រើន ដំណាំចម្រុះ គាត់ដាំចម្រុះ។ តែអ្វីដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍នេះគឺទុរេននេះ។ បើនៅខ្មែរយើង បើសិនតែបងប្អូនប្រជាកសិករយើង អ្នកភូមិយើង បើសិនតែគាត់ចេះដាំ ដាំអញ្ចឹង អាយុតែ 3 ឆ្នាំទេ តែបានផលណា។ ហើយយើងគិតមើល 1 គីឡូ 20000 យើងលក់ទាំងសំបកអញ្ចឹង ហើយក្នុងមួយដើមអញ្ចឹង វាមិនតិចគីឡូណា។ បើសិនតែយើងដាំបានកន្លះហិកតា មួយហិកតាអី លុយដឹងថារាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនចូលក្នុងមួយឆ្នាំ មួយឆ្នាំ។ តែខ្ញុំសរសើរត្រង់ពួកគាត់ថា ត្រង់ថា Ñu plơi pô ñu. Kâo, ñu čang sơring kâo pô ñu đang thâo. ទេសក្នុងការដាំទុរេនណា។ Yua sơring pô ñu lui djuai, 40 thŭn djuai. 3 ឆ្នាំ បានផល។ Anŭn yơh. Ñu tơ̆ng hiăp Gre, mĕ ផ្លែមកល្អមែន មែនបងប្អូន។ Ñu hiăp Campuchia ñu kâo. Mơ̆ng anŭn mơ̆ sơring ñu mă thâo. Lŏn ia Campuchia ñu mă thâo. Rŭng ta hiăp Yuan anai. Ñu pĕ ƀơi anai. Nar Gre, ñu pĕ tui wơ̆t, mơ̆ng tih lô anai. Nar Gre, Rơđê, tơlơi. Anŭn thâo anai. Thâo pih, wơ̆t ñu hiăp ĕč. Thâo rai anai, dŭm phŭn wơ̆t? Pih păng anai dŭm phŭn? 20 thâo, pih 20 thâo. Gŏp ră dŏ anai, ta pơjŏk. ផ្លែល្អណាស់ នេះមើល ផ្លែនេះ ផ្លែនេះ ដឹងស្អេកស្កះ តាមមែកអញ្ចឹង ច្រើនៗអញ្ចឹង។ បើនៅខ្ញុំ បើដូចខ្ញុំបន្តណា ដីខ្ញុំ 3 ហិកតាហ្នឹង តែបើសិនដាំទុរេនបានអញ្ចឹង ខ្ញុំថាសល់លុយរាប់ម៉ឺនហ្មង។ អត់និយាយច្រើនណា អត់និយាយកុហក និយាយមែន។ បងនេះគាត់ជូនអំបិលសារ៉ែន អូ នេះ។ បងប្អូនមើលនេះ ដើមនេះវាធំជាងគេ ហើយផ្លែវាក៏ច្រើនដែរ នេះច្រើនជាងគេដែរ។ ផ្លែវាមូលមូលល្អណាស់ អូ គួរឲ្យចង់ញ៉ាំណា គួរឲ្យចង់ហូបណា។ តែម្ចាស់គេឲ្យបេះ បេះយកទៅមួយផ្លែណា យកទៅផ្ទះណា។ ហើយយើងមិនហ៊ានបេះដែរបង គេបានត្រឹមតែស្ទាប បានត្រឹមតែអង្អែល អត់មានសិទ្ធិបេះដែរណា បានត្រឹមតែអង្អែលទេ។ ថានេះថាឃ្លាន ដល់ក៏ឃ្លានណា តែបែបមកមើលកាហ្វេក៏ផ្លែដែរណា។ អូ កាហ្វេណា នេះកាហ្វេគេត្រូវប៉ាន់ណា ណាប៉ាន់ណាទៅ។ Tơm ơi, hơdơi lă tơm anai ơi, tơm tơi. តែទូចចំណងសោះ ស្លៀតមកដាំមនុស្សហ្នឹង។ បងប្អូនមើល អូ ដើមនេះក៏ផ្លែហ្នឹង គេបេះខ្លះហ្នឹង។